Kou'a, ha'apeipeitia e te pu CRDP, te tau ata, patutia e Bruno Curé. E nekeneke a'a titahi kaiu kou'a i oto te ka'avai. Ua po, ua mate te kou'a i te one. E imi a'a ia i te kaikai na ia. U ha'atata mai nei titahi kaiu kokopu. Popo'itia iho nei e te kou'a. Pao meita'i te kaitia. Ana mai nei te hei otona. Popo'i haka'uatia iho nei e te kou'a. Pao meita'i te kaitia. Ai! E ama tenei! E enata ve'o kou'a. Patiti, patoto. U punana te kou'a ma a'o te ke'a. E aha te ava i tupu ai tenei ha'akakai? I te po. E aha te inoa o te i'a i popo'itia e te kou'a? E kaiu kokopu. I te paona o te ha'akakai, no te aha te kou'a i punana ai ma a'o te ke'a? Ua punana ia ma a'o te ke'a, no to ia ha'ameta'u e popo'itia ia e te tau enata avai'a. E aha te hana a te kou'a? E he'e pu a'a. E aha te hana a te kou'a? E imi a'a. E aha te hana a te kou'a? E kai a'a. E aha te hana a te kou'a? E punana a'a. A haka'ono mai, a ti'ohi mai. He'e pu. Imi. Kaikai. Punana. Haka'ono mai. Ua pao, pe'au mai oe. He'e pu. Imi. Kaikai. Punana. Mea meita'i ta oe hana. Ma titahi a no titahi ha'akakai ke. Apae. Haka'ono mai nei otou te ha'akakai o te kou'a. Ha'apeipeitia e te pu CRDP, te tau ata, patutia e Bruno Curé.